พอดีมาหาทางสาวจ้อยเพิ่นก็ได้ถามนี่นะว่าเป็นจังได๋สะดอกว่า นี่ยิ้มเปื่อยๆ อยู่ โอ้ย เนาะ เอ้า พอจะเจือลมให้ฟังแหน่จักหน่อยหนึ่ง บ่เป็นอยู่ ฮะ บ่เป็น ลมบ่เป็น เออ หั่นนะ บัดเวลาลมกันนะ คือจะว่าสองต่อสอง คือจังว่าคุยเก่งแท้ บ่ นะ เออ นี่ ฟัง พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ก็คือทางผู้เว้าเพิ่นซะเนาะ กำลังคบหากันอยู่ ก็ได้ จุ๊บ หนึ่งด้วย เออ บ่เป็น เอา บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เออ เอา พอให้ชื่นใจนะจักหน่อย เอา พอให้มีแฮงเฮ็ดงานเลย ได้ สู้ๆ ช่างไง เด้อ เออ ใส่ ลูกงอน ลูกงอนไวๆ วันนี้ เป็นอะไร ฮะ เอ้า ใส่ ไปขึ้น โอ้ หลักฐานเลย บีบตายคาหัวนะ โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย อยู่ง่ายได้น่ะ ฮะ ปวดปัดสมองนี่บัด ตายก็คักบาดนี่ อยู่ใส่หังมันน่ะ ใส่ เบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย นี่ เช้าเลย เช้าเลย ถ่ายคลิป ถ่ายหัวเลย ร้องไห้แล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเอาหมากไฟพี่น้อง สมองเลยบัด เออ ขึ้นไปเอาหมากเงี้ยว เออ ให้บ่ได้เพิ่นขึ้น เพราะว่าขึ้นไปถึกงามันซ้ำ ไปถึกหม่องเพิ่น ถึกต่อต่อยบาดนี่ ต่อตอด ไปหาหมอบ่ ฮะ มึนบ่ได้บัดนี้ อ่าน ไปหาหมอไป คำว่าจังซั่น อ๋อ โต เป็นห่วงคือกันเด้อ ให้หมู่คู่ก็ได้เนาะ เออ เบิ่งหั่น โอ้ เออ ถึก เออ หัวแดงปะๆ ปานนี่ โอ้ อืม เบิ่ง อยากให้เจ้ากิน โอ้ น่ะพี่น้อง เอ้ย เมื่อยเด้ เออ บีบตายคาหัวเด้อกิน โดย เรียบร้อย โอ้ โต ไปหาหมอ ปาดโต แดงซู่ลู่ซื่อลืออยู่บาดนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้ก็เป็นหมากเงี้ยวเนาะ งามแท้ๆ พี่น้อง แดงแจ่มเลย เป็นตาแซ่บตาหวานแท้เด้นี่ ปาดโต สั่วใส่กับน้ำปลาร้าพี่น้อง คักๆๆ อันนี้ เฮ็ดจั่งใดเด้สิได้กินบาดนี่ อยากขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ มันสิปีนได้อยู่บ่เนาะ ปวดแข้งพี่น้องเอ้ย พอได้ โดย หานี่กว่าเฮ้ย บ่แล้วก็หมู่คู่ อย่านะ ฮะ รู้อยู่ เอ้า บ่จับเจือไป คำว่า ว่าปีน ปีน บ่ได้ยิน เอ้า เจ้าไทยบ่เป็นหยังนะ สบายดีเด้อพี่น้อง โดย บ่เป็นครับ มันสิคืออยู่บ่นี่ ได้อยู่นะ เฮ้ย ขอนำเนี่ยพ่อเพิ่นนี่ เพิ่นบ่ห่วง บ่ บ่ห่วงเนาะ บ่ห่วงเนาะ แม่นเอาก็ได้ประตูน่ะ มี หึ ไอ้แม่นอยู่ แม่นบ่เฮ้ย โดย เจ้าสิเอาซำใดน่ะ เออ ก็พอได้กินได้หย่ำนี่แหละ ซำใดซำหนึ่งก็พอ พอได้ต้อนลูกต้อนเมีย โดย ส้มนะ ฮะ ส้มนะ เออ ยามันดอก บ่เป็นหยังดอก ก็มันก็มีปะปนกันแหละ ทั้งส้มและหวาน โอ้ย ต้นเดียวผสม เอา ยันว่าแบบว่ามันสุกบ่คัก ตัวสุกคัก นะ บ่คักบ่ เออ ประมาณนั้นนะ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มื้อนี้พี่น้องก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางสาวจ้อยเนาะ หรือว่าทางสาวแต๋วนั่นเอง พอดีทางบ่าวตูนก็ เท่าที่บ่าวตูนจำได้เนาะ ตั้งแต่พู้นแหละ มาแสดงความยินดีขึ้นเฮือนใหม่เพิ่น หลังจากนั้นทางบ่าวตูนก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเลยพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ไปเวียกแล่นพุ้นแล่นพี้แหน่ มื้อนี้เนาะ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางสาวแต๋วเพิ่น สิมาเบิ่งนำกัน แล้วก็สิถามข่าวถามข่าวไปนำกันพี่น้องเอ้ย ก็คือจั่งว่า เปิดตัวแฟนใหม่ว่าซั่น หรือว่ามีผู้บ่าวนี่แหละ คบหากันว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวทางบ่าวตูนสิเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใดแน่ หลังจากแล้วเฮือนแล้วซานแล้วก็ อันนี้ก็บ่ติไผเด้เนาะพี่น้อง อยู่คนเดียวมันก็เหงาคือว่านั่นแหละ เอา ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง สำบายดีเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ลงคลิปช้าแน่หน่อยหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้เนาะ มานำกันสองคนกับบ่าวบุญบ้านป่าเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางสาวแต๋วเพิ่นก่อน คือจั่งว่าหน้าซื่นตาหวานแท้เนาะ สีชมพูได้เดี๋ยวนี้เนาะ บ่ได้เนาะ โดย หัวใจชมพูอยู่ช่วงนี้ คนกำลังมีความฮักประตูนี่ เออ มายังไงก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่แล้ว อืม เฮาก็ดีอกดีใจนำเนาะ ที่สิมีครอบครัว แต่ก็อยากให้เบิ่งดีๆ นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหนึ่งมาเฮาก็เคยมีครอบมีครัวมาก่อน แล้วก็เฮาก็ยังมีลูกติดนำหั้นนะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิ ประสบการณ์มาแล้วเนาะ แม่นว่าบุคคลคนนั้น ผู้ชายคนนั้น ในเมื่อเพิ่นฮู้แล้ว เพิ่นสิรับเฮาได้บ่ หรือว่าจั่งใดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้นี่บ่าวตูนบ่แม่นบ่เว้าดอกพี่น้องเอ้ย ก็เห็นหลายครอบครัว หลายเคสว่าซั่นซะ ที่ เอาผัวใหม่ แล้วก็ทั้งผัวเมียมีลูกติดมานำ ยามฮ้ายกันมานั่น แบบ เว้าใส่กันหั้นนะพี่น้องเอ้ย นู่นนี่นั่นหั้นนะ ถึงสิแม่นบ่แม่นเป็นเคสที่เฮาซอย เฮาก็เคยพ้อมากับบางเทื่อผิด แม่น ก็มีได้ประตู มีบ่ บ่แม่นลูกกู ประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละพี่น้อง โดย ไปไสก็ไปแม่ อย่างน่า ประมาณนี้แหละ ไปแม่ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นลูกกู อืม บางเทื่อ บางเทื่อก็อาจสิมีส่วนแบบว่าทั้งพ่อนี่ฮักลูกอยู่ บางเทื่อก็ทั้งลูกบ่แม่นพ่อกูได้ว่ะ อืม ก็มี มี หลายสิ่งหลายอย่าง กลับกันนะเนาะ กลับกันเนาะ เอา จั่งใดก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปหาทางสาวแต๋วเพิ่นก่อน คือจะว่ายิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่แท้นี่ เออ สมว่าอันความฮักสีชมพูอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนอื่นบ่าวไลอย่าลืมเด้หมากอัน ฮะ เงี้ยวนี่เด้อ โดย พอได้เมือต้อนลูกชายข่อยแน่ น้องตีหนึ่งนะ จักบาดหนึ่ง ก้นเลยประตู โอ้ย ก็อย่าไปกินเด้ อมเอาเด้เนาะ ไปพี่น้อง ว่าอะไรอย่าห่างเข้าไปในพุ่นแหละ เอา ว่าสิไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างมาหาซ้ำบาดนี่ อืม บ่ได้พ้อโดนเลย งามกว่าเก่าเนาะ เออ แรงแล้ว เนาะ เฮ้ย ฟริกกะลีนี่ ต้นมงต้นไม้ มะงงมะเงี้ยว สีแดง กลายเป็นสีชมพูเดี๋ยวนี้เนาะ เอ้ย สบายดี โดย สบายดี สับงามเนาะ ฮะ อันนี้ บาดเพิ่นสิทวง โทรศัพท์งามเนาะ ว่าซั่น เออ บ่งามแหละเนาะ เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงอยู่เหรอวะ โดย อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ โดย เออ เอ้ย เนาะ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีแฮง อืม เออ เอาพี่น้องเอ้ย ก็มาหาทางสาวแต๋วเพิ่นก่อนมื้อนี้ มา เนาะ โดย เอาเด้ เชื่องไว้นี่ เออ จนว่าเพิ่นเห็นแล้วก็ย้านอีกแล้วเด้น่ะ โอ้ คนฮู้ผู้ดีแท้มื้อนี้เนาะ บ่ไห้บ่ฮ้องมื้อนี้ คือบ่ตัดแน่ผมเพิ่นนั่นน่ะ บ่มีมีดตัด บ่มี บ่มีมีดตัด เสียแล้ว เสียแหละ บ่ว่า เอาบ่เห็น ชื่อไอ้ แบตเตอรี่นั่น แบตเตอรี่ไถเอารถเป็นหยัง ฉันก็มีดโกนแล้ว เอาน้ำใส่แล้วก็กอดไปเลย ตัวตรวจรถติ มันจังบ่ลายเลย อยู่เนาะ บนมีอยู่ แต่ตัวบ่มีเวลานี่ มื้อนี้ก็ว่าสิไปก็ซักเครื่อง กินบ่ขนม คือจ้ากัน กินบ่ คือจ้ากัน อ้วนขึ้นได้นี่เนาะ ใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ใหญ่แล้ว เออ ใหญ่ไวๆเด้อ เป็นบ่าวเด้อ คือแม่แท้ๆ บัดใหญ่มานี่เนาะ ลูกแม่ครับ ชมว่าลูกแม่อยู่ได้นี่เนาะ ลูกแม่ พ่อ ลูกแม่ เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อ โดย นำกันแหละ เนาะ โดย เออ เอา เดี๋ยวไปเอาขนมให้บักหล่าเพิ่นก่อนพี่น้อง เอาขนมยั่วก่อนจักหน่อย ให้มานี่ก็ยากอีกเด้นี่ ขะมังโลด คำให้มานี่ โอ้ยเนาะ ยิ้มตลอดเดี๋ยวนี้เนาะ เออ แข้วแห้งเด้อ เออ บ่ได้เด้อ เออ หุบนำแน่ใด ยิ้มหั้นแหละ สัญญาแล้วว่าสิบ่ให้ เอ้ย มันต้องจังซี่ เอาจักหน่อยหนึ่ง ฉันพี่น้องเอ้ย กินบ่ขนม มา มาไว้ ลูกข้างนี้เนาะ บ่ย่านได้เดี๋ยวนี้เนาะ เออ เอา ของต้อนของฝาก เออ ขอบใจ โดยข้าวต้มขนม ได้บ่บ่บุญ ไปขึ้นนำกันนะ ว่าเด้อเขยมันสิบ่ซ้ำบ่ เออ เก่งเนาะ โดย สบาย โดยบ่บุญ สบายดี คือจักกัน ขึ้นได้ดีบ่ บ่จุบเจือ โอ้ย ส่ำนี่ นี่ขึ้นได้ง่าย นี่ เขาเจ้าจับบ่นี่ ไปเหาะขึ้นก็ได้ส่ำนี่ ว่าเด้อ อะลี อยากเบิ่ง บอกกี่ผู้ชื่อเนาะ เออ เหาะว่าซั่น เหาะกับเหาะขึ้น เบิ่งคือกันได้ เอา บ่ว่าแต่ข่อยอยากเบิ่งได้ พี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่งคือกันนี่ ข่อยสิตั้งกล้องไว้เลยเดี๋ยวนี้ เอาแม่บอก ลอง ได้ บ่คำว่าเหาะ ได้ บ่คำว่าเหาะลงน่ะข่อยเชื่อ เออ เหาะลงเด้ เออ งามันขาดเด้ เอา ข่อยก็ว่าเหาะ เออ เออ ยังบ่ได้บอกว่าขึ้นหรือลง โอ้ยเนาะ เออ ลกคักก็ดีหน่อยเนาะ ป้าดโธ่ เป็นเลยสาวจอย แซ่บอยู่บ่ต้นนี่ ส้ม ส้มบ่ โดย ส้มแฮงบ่ ก็บ่แฮงปานใด ธรรมดาแม่นบ่ โดย พอดีสำหรับ โอ้ มันก็เบิดน้ำบักนาวเท่านั้นแหละ คำว่านั่นน่ะเนาะ เห็นว่าก็ได้ เดี๋ยวนั่งโอ้ลมเพิ่นก่อนจักหน่อยหนึ่ง นะ โอ้ย คือจังว่า มีความฮักความหยังได้เดี๋ยวนี้ มีหั้นแหล้ว ถามแน่ว่าจบเจือ อันนี้ทางบ่าวตูนก็ยังบ่ได้ถามจากปากเพิ่น ได้เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียง แล้วก็บ่าวไดนำแน่ มามื้อนี้ก็ได้โอ้ลมกับเพิ่นมื้อนี้ ผู้บ่าวอยู่ทางใด บริคำไซ แขวงบริคำไซพุ้น โดย ป้าดโธ่ เมืองหยัง เมืองท่าพระบาทบ่ เมืองท่าพระบาท เอาแล้ว มันก็สิพาไปทางเดียวกันกับบ้านลุงข่อยแท้บาดนี้ พอดีแล้ว ไปนำกัน แน่ เออ แขวงบริคำไซ โดย เมืองท่าพระบาท บ้านหยังน่ะ บ้านปะไรบ่ บ้านปะไร โอ้ ทางแว่เข้าบ้านลุงข่อยพอดี อันนี้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็เสียแล้วล่ะ ทั้งอ้ายของแม่บ่าวตูนน่ะ เพิ่นไปมีครอบมีครัวอยู่พุ้น อยู่บ้านหยังก็บ่าวตูนก็ลืมเลย แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเมืองท่าพระบาท แขวงบริคำไซ บ่าวตูนไปครั้งหนึ่งไปส่งสการเพิ่นอยู่ 2 ปีขึ้นหลังนั่นแหละ คบหากันคุยกันมาได้จักเดือนจักปีแล้ว ประมาณ 2 เดือน 2 เดือน โดย แล้วบัดนี้ล่ะผู้บ่าวน่ะอายุจักปี ส่ำกัน ส่ำกัน 30 31 นี่บ่ โดย เออ เพิ่นเคยมีครอบมีครัวมาก่อนบ่ มีแล้ว แล้วเพิ่นน่ะปะบ่ โดย เมียปะเพิ่นหรือเพิ่นปะเมีย จักแล้ว เราต้องถามเด้เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าหนีปะเมีย ฮะ เพิ่นว่าหนีปะเมีย เพิ่นน่ะหนีปะเมีย โดย มันต้องถามให้มันฮู้ชัดเจนเด้ ขอมันนี่ เพิ่นหนีปะเมียแล้วบัดนี้เลย ไปเลย โดย มั่นใจดีบ่ว่าจะเจอผู้ชายคนนี้ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง และเพิ่นก็ฮู้อยู่บ่ว่าเฮานี่เคยมีครอบมีครัวมาก่อน แล้วเฮาก็มีลูก เพิ่นฮู้อยู่บ่ อธิบายเพิ่นเว้าสู่เพิ่นฟังเบิดทุกอย่างอยู่บ่ ฮู้แล้ว ฮู้แล้วเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดเนาะ แตกไปนะ บ่กินบ่ครับ กินบ่ ฮะ กินอยู่บ่ เอาให้เพิ่นดิ้นไปโลด เดี๋ยวแกะให้เพิ่นกินก่อนเนาะ จักหน่อยหนึ่ง โอ้ย เพิ่นบ่ไห้ก็สาธุแหล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายแต่ละเทื่อนั่น มาหาเพิ่นแต่ละเทื่อนั่น มีแต่ฮ้องแต่ไห้ ก็มันนี่ ย่านเขาเจ้าเอาแม่เพิ่น บัดนี้คือสิบ่ย่านแล้วบัดนี้เนาะ แต่ก็บอกเพิ่นเบิดแล้วเนาะ ว่าเฮามีลูกมีเต้า แต่เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังแม่นบ่ เฮาก็บอกเพิ่นกันว่าบ่ให้เฮ็ดให้เสียใจคือคนก่อน โดย ขอบใจเด้อ ขอบใจ เจ้านั่นบอกว่า บ่ให้ผิดหวัง สัญญาเด้อว่าข้อยก็สิบ่เฮ็ดให้เจ้าผิดหวัง ซี้บ่ เออ เจ้าบอกกับเพิ่นนั่นได๋ เพิ่นพู้นแหล้ว อ๋อ เพิ่นบ่ เออ ใครอยู่คำเว้าแนวนั้น แล้วบัดนี้ล่ะ ค่าขะหลงขะหลองเด้ซะ ค่าสินสอดนะ ได้โอ้ลมกันอยู่บ่ว่าเท่าใด ยัง ยังอยู่ เอาแบบคร่าวๆ ไว้ก่อนก็บ่ได้บ่ พอเตือนเพิ่นแหน่ทางนั้น ก็บ่หลาย ฮะ บ่หลาย จักล้าน 10 10 ล้าน มีหยังอีกแหน่ ก็มีเท่านั้นแหละ 10 ล้านนะ คำคิมงัวเงียบ่มีบ่ ห่วย เนาะ คือสิดีแท้ เพราะว่าชื่อหยัง พร ฮะ พร ชื่อพร เออ บ่าวพรเอ้ย ถ้าว่าเบิ่งกันเด้อ ถ้าว่าเบิ่งอยู่ในคลิปนี้ 10 ล้านหนึ่งว่าซั่น สิฟ้าวมาแต่งก็มาได้ติ ฟ้าวมาก็มาเด้อ จักหน่อยผู้อื่นเอาไปก่อนเด้ 10 ล้านหนึ่ง บ่แม่นหยัง ย่านลาวเปลี่ยนใจหั้นนะ บ่เปลี่ยนใจแล้ววะ จักหน่อยผู้อื่นมา ผู้อื่นมาเกทับนี่โยเนาะ เออ 10 ล้านว่าติเฮ้ย ก่อนมีแล้ว แต่ข้อยบ่เอา 20 ล้านถอกหมด แต่ข้อยบ่เอา 20 ล้านน่ะถอกเบิด คนอยู่ไสอันนี้น่ะ คนเฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่น โดย คนลาวเฮานี่บ่ คนลาวอายุ 50 ปลาย 60 นี่แหละ แต่เฮาบ่เอา บ่มักเนาะ บ่ติแหล้ว ถ้าเป็นรุ่นหลานน่ะ เฮาก็บ่เอา เท่าใดก็แม่นพร้อมถอกเบิดนะนี่เนาะ แต่เพิ่นก็ คือว่าแล้วพี่น้อง เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ เอาซั่น ดีอกดีใจนำหลายๆ คำว่าจังซั่นเด้อ โดย เดือนใดเพิ่นสิมาบัดนี้ จักเพิ่นว่าหว่านข้าวแล้ว หว่านข้าวแล้ว โดย มันก็สิเดือน 6 เดือน 7 นี่แล้ววะเนาะ ฟ้าลงฝนตกอยู่บ่ทางพุ้น ตกอยู่ หานบ่ลดซั่นเขาว่านั่นน่ะพี่น้อง หว่านข้าวแล้วยันมาบ่จัก เขาเจ้าเริ่มฮุดแล้วทางนั้น ไถฮุดแหละ โดย ฝนดีดีซั่นเนาะ คือกันกับเฮานี่แหละ อ๋อ ก็ฝนตกคือกัน ใช่บ่ จับเจือเบิ่งในกูฮูบมัน แน่ เอาเนาะ ก็เฮาก็เห็นในคลิปเฮาก็ได้ เอากะว่าเนียนแล้ว กะว่าเนียนเพิ่นว่า สิบ่ให้เบิ่งบ่ กะเบิ่งได้ เออ หวยในใจอยากวิดีโอคอลพุ้นเด้เฮา เพิ่น มื้อนี้เขาจะเติมบัตรให้ ฮะ ลองโทรมึงดูบ่ จับเจือ อยากเห็นเด้ เอ้า เป็นจังได๋หั่นน่ะ ลองมึงนะ บ่เสียหายดอก แน่ เออ โทรไปหาผู้บ่าวเนาะ สิเป็นหยัง บ่ บ่ลม นี่ ติดเลยเด้ เอาก็คุยก่อนแหละหนู บ่ ก็บ่ลม คือจังหวะนั้นเราสิฮู้ข่อยอยู่บ่ โอ้ หั่นน่ะ สร้างเป็นแท้บาดนี่ โอ้ย เบิ่งรถเรานอนอยู่เปพุ้นน่ะ เอา สำบายดีเด้อบ่าวเด้อ เออ สบายดี สำบายดี พอดีมาหาทางสาวจ้อยเพิ่นก็ได้ถามนี่นะว่าเป็นจังใด๋สะดอกว่า เนี่ย ยิ้มเปื่อยๆ อยู่ โอ้ย เนาะ เอ้า เว้าจับเจือลมให้ฟังแหน่จักหน่อยหนึ่ง บ่เป็นอยู่ ฮะ บ่เป็น ลมบ่ เป็น เออ หั่นนะ บัดเวลาลมกันนะ คือจะว่าสองต่อสอง คือจังว่าคุยเก่งแท้ บ่ นะ ส่วนหลายสิเป็นเขาเจ้าคุย เออ นี่ ฟัง พี่น้อง เนาะ นี่ก็คือทางผู้บ่าวเพิ่นซะเนาะ กำลังคบหากันอยู่ เห็นหงส์วะ แจ้งอยู่บ่ บ่ได้ มืดนะ เออ สำบายดีเด้อบ่าวเด้อ โดย สบายดี โดย คุยกับสาวจ้อยเพิ่นนี่ได้จักเดือนแล้วก็ ได้ 2-3 เดือนนี่แหละ 2-3 เดือน แล้วเป็นจั่งใดแน่หลังจากที่ได้โอ้ลมกันแล้ว ก็ฮับได้เบิดนั่นแหละ ฮับได้เบิดเนาะ ก็บ่ได้ติบ่ได้หยังล่ะว่า ผู้เพิ่นมีลูกติดนี่ เฮาก็ฮู้อยู่เด้ว่าเรามีลูกติด เฮาสิไปติหยัง ลูกเราก็คือลูกเฮาแหละ โอ้ย หวานเลยทั้งนี้บาดนี้ ชื่นใจเลย เอาก็ดีแล้วล่ะน้อยเนาะ โดย ดีแล้ว คำว่าจั่งซั่น ฮักแม่นำก็ต้องฮักลูกนำเด้เนาะ ก็แม่นแหละ ฮัก เอาแต่แม่ลูกบ่เอา เขาก็บ่เอาแล้ว เนาะ เอาเบิด เอา เว้าขอโทษ ทั้งแม่ทั้งลูก อันขอโทษนำหลายๆ เด้อ อันคือทางเจ้านี่ก็มีครอบมีครัวมาก่อนบ่ โดย ครอบครัวก่อนน่ะก็มีลูกมีเต้านำกันบ่ บ่ อ๋อ ยังบ่ทันมีเนาะ เอาซั่นพี่น้องเอ้ย ก็ถามก่อน อยู่บ้านใดก็ถามจากปากเราได้พี่น้องเอ้ย บ้านนี้ อยู่บ้านท่าบก บ้านท่าบก โดย ทางนี้เว้าว่าบ้านปะได โอ้ย ไปทุกทีบละบาดนี่ คนละภาคน้ำ อ๋อ บ้านท่าบก อันว่าอันเมืองท่าพระบาทบ่ โดย แม่นแหละ อ๋อ แขวงบริคำไชเนาะ โดย เอา ถามสาวจ้อยเพิ่นกี้นี่ว่าบ้านใดว่าซั่น อยู่ปะไดว่าซั่น ตายแล้ว บัดนี้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นไปหา เพิ่นสิไปพ้อกันบัดนี้ว่า บ่ยาก มันขึ้นมาก็เอาลัดเอาอยู่หนทางก็ได้ แต่ก็บ่ไกลปานใดเนาะ บ่ไกล คันแต่นี่หาบ้านสาวจ้อยเพิ่นนี่ก็ประมาณ 300 ปลายหลัก บ่ไกลปานใดดอก ซั่นเขาว่าแนวนั้น ก็ได้โอ้ได้ลม 6-7 ชั่วโมงก็ฮอดนะ บ่ ฮู้ได้เรียบร้อยแล้วล่ะว่า ค่าลงค่าดองเพิ่น ค่าสินสอดเพิ่นนี่ เออ เราก็เว้าพังๆ สู่ฟังอยู่ เท่าใดนั่น เราเว้ากับเจ้าน่ะ เราเว้ากับเฮาก็สิมีหยัง บ่ได้มีหยัง จักล้านเพิ่นเว้านั่น ค่าสินสอดน่ะ เพิ่นว่าจั่งใด๋ก็เนาะ เฮาก็บ่จื่อคักปานใด๋ เพิ่นว่า ข้อยถามเพิ่นเมื่อกี้นี่ว่า อันขะดงขะดองเด้ ได้บอกสู่เพิ่นฟังอยู่บ่ว่า 10 ล้านว่าซั่น เดี๋ยวเขาลงไปเขาก็สิเฮ็ดขวัญน้อยเอา อ๋อ 10 ล้าน บ่มีคำบ่มีหยังบ่ บ่มีงัวบ่วะ บ่ ลาวว่า ปาดโธ่ หิบมาเด้อซั้นเด้อวะ เออ เบิดเท่านั้นแล้วว่ะ บอกเพิ่นนั่นนะ จักหน่อยปล่อยคลิปลงไป มีผู้อื่นเกทับได้เด้ เอาแบบนี้ อ้าว เราสิบ่ อย่า คนกระแสมันดราม่ามันมีหลายเลยเด้ ก็สิตอนละ เจ้าจั่งค่อยสิขึ้นมาหาเงินตื่มอีก โดย เอา เฮ็ดจั่งใด๋ซะเนาะ ก็ให้ฮักให้แพงกันเด้อ ใส่คำว่าจั่งซั้นเด้อ ก็แม่นแหละ ก็ฮักแหละเนาะ ดีอกดีใจนำหลายๆ เนาะ อันนี้ก็บ่ติทั้งสาวจ้อยได้พี่น้องเอ้ย เนาะ เจ้าเพิ่น พวกเอฟซีกับเจ้าเพิ่นยังเว้าเลย เพิ่นว่าย่านเฮาบ่จริงใจ โอ้ คันเฮาบ่จริงใจ เฮาบ่ลมดนปานนี้ดอก เออ แม่น ลมกันมาฮอดปานนี้แล้ว เฮาก็จริงใจแล้วเนาะ แม่นๆ เอาจั่งใด๋ก็ เพิ่นๆ อยู่ทางนี้ก็ คุยกันเบิ่งเนาะ ไปลมดนจักเทื่อเนาะ ลมหวังแจงพร้อมแล้วเนาะ เอ้ มันต้องจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ข้าวก็เจ้าบ่กินนะมึงนี่ กินแล้ว อ๋อ บ่ ย่านว่าอันท่านได้กินซะดอก กินข้าวเช้าแล้ว เออ เอา เป็นจั่งใด๋แน่ อยู่ทางบ้านทางช่อง ฟ้าลงฝนตกอยู่บ่ทางพุ้น ก็ธรรมดา ฝนตกก็ธรรมดา ช่วงนี้เขาเจ้าก็เริ่มลงไถนาละ โดย เอาละมาซ้ำเวียกให้อันเจ้เพิ่นอยู่บ้านพักนี่แล้ว แล้วก็จั่งค่อยสิได้ลงไถนา อ๋อ โอ้ ไถฮุดไฮ่ฮุดนาแล้วเนาะ ทางพุ้นเนาะ โดย โอเค ซั่นพี่น้องเอ้ย เอา จั่งซั้นบ่รบกวนเด้อซั้นเด้อ โดย โดย อยู่ดีมีแฮง มาแล้วก็แจ้งนี่เด้อ สำบายดีเด้อ โดย อ้าว เอาลานี่ บ่ เออ เอาลานี่กว่า เพราะเพิ่นมีแฮง บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายแหน่ เห็นว่าก็ได้ จุ๊บๆ เด้อ เออ โอเพ่น โอ้ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เอา พอให้ชื่นใจนะจักหน่อย เอา พอให้มีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย ตาย สู้ๆ ช่างไงเด้อ เออ เออ เบิดเท่านี้ เท่านี้แล้ว เอาพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้โอ้ได้ลมนำเพิ่นเนาะ ก็ทั้งบ่าวตูนก็บ่ได้ถามหยังได้ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็สิพอฮู้แล้วล่ะเนาะ ก็สิได้ลมแล้วล่ะ เพราะว่าทั้งบ่าวเตียงก็เคยโทร เคยลมหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอ้า ทั้งบ่าวตูนก็ได้เข้ามากับ ได้พบได้พ้อ ก็ถือโอกาสว่าซั่นซะ ถามเพิ่นหั้นนะพี่น้องเนาะ เอาทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ ก็ว่าเป็นจั่งใดก็ลองโอ้ลมคุยกันเบิ่งเด้อ โดย จั่งใดก็นี่ละ ฮักแพงกันไว้นั่นแหละ อีหยัง บัดอารมณ์ดีก็อารมณ์ดีแท้บัดนี่ เนาะ เออ โอ้ย ผมน่ะพาเพิ่นไปตัดแน่นี่ มันยาวแล้วนั่นน่ะ ยาวหมดละ จักหน่อยก็สิยอดเลยล่ะ กำลังอ้วนเราก็ได้ กำลังใหญ่ ใหญ่เป็นบ่าวเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เอา ก็เรื่องราวเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งบ่าวตูนก็บ่มีหยังหลายสิถามเนาะ ก็พี่น้องเพิ่นก็อยู่กันแล้วล่ะ ก็ถือโอกาสเข้ามาทักทายเพิ่นเนาะ เยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น หลังจากที่ขึ้นเฮือนขึ้นซานแล้วเรียบร้อยเนาะ หายแล้วได้บาดนี้ ไปเก็บอ่ะ ไป ไปเก็บ เก็บอ่ะ แล้ว ไปเก็บ ไปเก็บ เก็บมา ไป เดี๋ยวเพิ่นสิให้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวตูนกับสาวจอยสิได้ล่ำลาแล้วบัดนี้ พบเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง มีโอกาสสิเข้ามาหาเด้อ เลย เพิ่นมาแล้วอย่าลืมโทรบอกนี่เด้อ สิได้เห็นนำกันพี่น้องเอ้ย เลย ฮะ ยังบ่ทันบ่ได้อยู่ บ่ทันว่าอะไร เออ โอ้ย เนาะ ไป อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง สำบายดีเด้อ พี่น้องเด้อ สำบายดี ไป